আঁরার সুন্নি সাজি মলই উগ্গা গলি গিয়ে গই। দইন মিক্কার অইবো। ফিছদি লেজবি এক্কান লাগাইয়্যে, ইবা ফুরা গজব। লইন গইবো, হঅ না। লেজবি এক্কান লাগাইয়্যে, কিন্তু ইবা লইঙ্গে, বংশগত ওয়াবির হনো লেজ থাকতে বাজা আছে। তিয়াল্লাই জামিয়াত ফরিগে বুলি তুঁই ইবারে ইমানদার ন হইয়্যো। আবার ইন্দি ও ভান্ডারির এক কালাম উগ্গা লইয়েরে মশকারি গরের দে। আমি জানলে কি আর করতাম গুনাহ বাবা মাওলানা, না জানিয়া ভুল করেছি ক্ষমা করো না। কি হর? আমি জানলে কি আর করতাম গুনাহ বাবা মাওলানা, না জানিয়া ভুল করেছি ক্ষমা করো না। হদ্দে, এটা যে লেখেছে, যে পড়েছে সেও কাফের, যে শুনেছে সেও কাফের। ইতে হত সেজ্জার গই বেলে চিন্তা গর। ইবা ইতে ফরিগে দে, ইতে ইয়ে কাফের ন অয়? এই চঅ, হত হারামি অক্কল চিন্তা গর। হনো ফঅলে যদি হয় আঁই বালা অই গেই, ইতে আইজো ফঅল থাই ন গেইয়্যে? ইতের 10 জনে হইবো দে না তুই বালা অই গেইয়স। কি হঅ? ইতে হর দে যে গাইয়্যে ইতে কাফের, যে লেইক্কে, যে উইন্নে, তুই ইতে গাইয়্যে দে ইতে কাফের ন অয় আইজো? হত হারামি অক্কল মানে চিন্তা গর। অ বা, লইঙ্গে হুজুর, অনরে মিডিয়ার মাধ্যমে জানাইর দে, বংশগত দি, কুল্লু শাইয়িন ইয়ারজিউ ইলা আসলিহি। আঁর মনে অর দে, তোঁয়ার আসলের কিনার দি হনো না হনো মিক্কা দি বাতেলের, নবীর দুশমনের লেজ আছে। বড় গরি হঅ, ঠিক না? ডাইরেক্ট ইবাল্লাই আঁরারে কাফের বানাই দিয়্যে। তে আঁরার আল্লামা আবুল কাসেম নুরিয়ে উগ্গা ভান্ডারির কালাম গাইয়্যে। কান্দাইও না ও ভান্ডারি, বুকে নাও আমায়, কান্দাইও না, বুকে নাও আমায়, কিছু চাই না শুধু মাত্র চাই। বলো, কিছু চাই না শুধু মাত্র। ইতে দগা দিবো শিরিক অইয়্যে। হদ্দে যা চাবি আল্লার কাছে চাবি দে না, ইবার কাছে কা চাইয়স? তে বেলে নুরি সাহেবরে কুফুরির তুঁই ফতুয়া দে। তারফর আঁরার জামিয়ার জয়নুল আবদিন, আল্লামা জয়নুল আবদিন, স্কলার জয়নুল আবদিন আল কাদিরি, ঠিক না? ইবা উগ্গা ন ফরিগে, মুর্শিদ তৈয়ব শাহ, তুমি তরানেওয়ালা, তুমি বাঁচানেওয়ালা। হঅ না, মুর্শিদ তৈয়ব শাহ, তুমি তরান, তোমার দয়ার সদকায় মিলে মদিনাওয়ালা। ফরিগে না? তইলে ইতে হর দে উন্ডা চাইবা, আল্লার কাছে চাইবা দে না। ইবারে এক্কা তরানেওয়ালা, বাঁচানেওয়ালা হইলে ইয়ান তো কুফুরি অইয়্যে, কাফের অইয়্যে। তইলে তোঁয়ারা ইয়ে বুঝ গরো। ঠিক না? আর উগ্গা আঁরার হাসান রেজা আল কাদিরি, যিবা শায়ের জগতর উজ্জ্বল নক্ষত্র। মদিনার গোলামি আহমাইদে ও হযরত কেবলা, মদিনার, মদিনার গোলামি আহমাইদে ও হযরত কেবলা। এহন তো তোঁয়ার ফতুয়া, ইবাও শিরিক গরিগে, ইবাও কুফুরি গরিগে, ইয়ানর ফাইসালা তুঁই গরো। এবেলে ইবা শেষ অইয়্যে। তারফরে কি হর? সুন্নিরা দীর্ঘক্ষণ কিয়াম, রসুলকে সালাম দে, পড়তে পড়তে শেষ পর্যায়ে তারপরে শুরু করে গাছতলার পীর, বাঁশতলার পীর, পাহাড়ের পীর। এবেলে রসুলে পাকরে সালাম দিদ্দে ইয়ানো। তইলে ইবার হনোদিন লেজ দি হনো মিক্কা বেশ কম আছে, হঅ না? অনা বিরক্তি লার না? ইতে হইয়্যে দে মোবাইলত উইন্নো না? এক্কান বড় গরি হঅ না। নইলে আবার তারফরর দিন এগুন মিডিয়াত যেত্তে ছাড়িবো, বাতেল অল ন, সুন্নি অলে আঁরে গুতাইবো দে। হর তারে কি ভাই এগুন হঅন। ইতে মাইকত আইয়েরে, মিডিয়াত আইয়েরে, আঁরার আল্লার অলির বিরুদ্ধে হতা হইতো হইবো, ইতেরে কি গালত চুমা দিতাম না? এই চঅর নি? ইবা আঁই ন, ইবা অইন্য হুজুর ন হইলে ন হক। ইবা আইডলর লগে লই বাজন মিয়ে গিয়ে গই। কারণ ইবা বাস চাইত্তে আইলে তো ফুরা বাতেল। ইবা আইডলর লগে কি গিয়ে গই? মিয়ে গিয়ে গই। কিন্তু লেবেলে সিরাপ, মাল শরাব। লেবেলে মাল কি? খাইলে এনা বুঝিত ফারিবি, বউরে মা ডাকর না নানি ডাকর। ইবা এনে বেশ ধরি গেদে, সুন্নির বেশ ধরি গেদে। আসলে ইবা সুন্নি ন। যে টাইমত ওয়াজ গরিবো গরম, গুরি গারি মাজারর বিরুদ্ধে। ওমা গিলাফ কেন দিল? এটা এরকম কেন হলো? ইন্দি আস্তানা কা অইয়্যে, ইন্দি বাজার কা বইস্যে, ইন্দি মদ ড্রাম কিল্লা খাইবো, ইন্দি মদ কিল্লা খাইবো। আর একবার হর দে, আমি এই মাহফিলে এসেছি, দেখতেছি বিশাল একটা মেলা চলতেছে, পুরুষ মহিলার অবাধে মেলামেশা করতেছে, সেই জন্য আল্লাহর জালালিয়তর কসম, আমি এক ফোঁটা পানি পর্যন্ত ছুঁই নাই। মালুম তো ধরে লেগে গো। এখানে বড় বিরাট মেলা চলতেছে, পুরুষ মহিলার অবাধে মেলামেশা চলতেছে, সেই জন্য এখানে বাজার বসিয়ে দিয়েছে, এখানে তবুরুককে ব্যবসা বানিয়ে ফেলেছে, সেই জন্য আমি এক ফোঁটা পানি পর্যন্ত গালে দিই নাই। মাল্লুন কিন্তু ধরি লই গিয়ে গই। কত সিটিং। অনারার বিরক্তি লাগের না? উই তুঁই জানিতা নঅ, খারাপ অইল উইতারা, তুঁই তো স্ক্রিন টাইন্নঅ না টানো, উইতারা আতে নঅ পাইলে ঠেং অইলেও টানে। তারা হইতে রিব, ওবা খারাপ অইল। ওবা বুঝত আইস্যে না? তইলে মুনাফেক নঅ? আঁসা হঅর নি? কেউ যদি কয়, "আমি জামিয়ার ছাত্র", তই জামিয়ার ছাত্র অবি বুলি তুই মুমিন অবি, এইল্যা কনঅ গ্যারান্টি নাই। জামিয়াত তো মুনাফেক কদুয়া থাইত ফারে। আঁসা হঅর নি? রসুলে পাকর ফিছদি নামাজ ফইজ্যে দে, আঁর নবীর বিরোধিতা গইজ্যে দে, এইরকম মুনাফেক সাহাবী অলঅ আছিল। ঠিক না? তুঁই মদিনার মানুষ বুলি বেহেস্তত যাইবা গই, এই আশা নঅ গরিগো, এডেও মুনাফেক আছে। তুঁই মক্কার মানুষ বুলি বেহেস্তত যাইবা গই, এই আশা নঅ গরিগো, এডেও বিয়াগগুন মুনাফেক আছে। এজিদ বাহিনী আছে, ঠিক না? ওবা বুঝাইত ফারগি না? তইলে চিন্তা গরঅ। কেন মস্কারি গরের? গাছতলার ফীরর নাম, বাঁশতলার, আঁরা কিয়ামর মইধ্যে হুজুর কেবলার নাম নঅ লই নি? ইয়ে মস্কারি গরের দে গাছতলার ফীর, বাঁশতলার ফীর। তো গাছতলার ফীর ইবা কন? বাবা শাহ আমানত। ইন্দি ঢাকদি বি এক্কানা জঙ্গল নঅ? আঁসা হঅর নি? ইয়ে শাহ আমানতর নাম লই লই মস্কারি গরের দে। ফাআরর উদ্দি, আঁরার শাহেনশাহে সিরিকোট রহমতুল্লাহ আলাই, সৈয়দ মোহাম্মদ তৈয়ব শাহ রহমতুল্লাহ আলাইর মাজার কডে? ফাআরর উঅরে, ফাআরর ফীর, গাছতলর ফীর, বাঁশতলর ফীর। বড় গাছ, শাহ আমানত, ওই শাহ ফরান রহমতুল্লাহ আলাইর মাজারর ঢাকদি, এই মাজারত নঅ যঅন না? গাছ ইবা বড় না? ইয়ে মস্কারি গরের দে শাহ ফরানর লয়। বাবা শাহ জালালর মাজারর উদ্দি, বাবা শাহ জালাল 360 অলির সদ্দার, বিয়াগগুন উঅরে, কবরস্থানত বড় বড় গাছ, ঠিক না? মস্কারি গরের দে, গাছতলর ফীরর নাম, বাঁশতলর ফীরর নাম। তইলে ইবা প্রকৃত সুন্নি? উন নঅ মাতর কা? বুঝাইত ফারগি না? ইয়ানল্লাই হঅদে, জাহাঙ্গীর হুজুর, তুঁই কিয়া? আঁরে ঠেলিবা দে কদুয়া খালি চাইল্যে ইতারা। বাতেল নঅ? বাতেল অলে কিরকি হইত্যে নি? ইতের গানই বে যেত্তে গাইয়্যে, মারহাবা, নারায়ে তাকবীর, নারায়ে রিসালাত, নারায়ে গাউসিয়া। আঁর ভাই নূরে বাংলা আল কাদেরী সাহেব। বাদবাকি কদুয়া ইবে ধুনিবো, আঁই উগ্গা সামালি। উন, আঁরা বেগুন এক লাইনর মানুষ। আঁরাত্তো হনঅ আফন নাই, যেদ্দুর ফারি এদ্দুর হাম চালাই দি। আচ্ছা, তইলে আইয়্যো। ওবা, অনারারে বুঝাইতাম আর কি না? ইবা এই যে ইতে হইয়্যে, "জানলে কি আর করতাম গুনা বাবা মাওলানা, না জানিয়া ভুল করেছি, ক্ষমা করো না।" শিরিক অইয়্যে, হঅদে বাবার হাছে কা চাইলা, আল্লার হাছে এনা চাইবা। বাতেল অল এন খুশি অইয়্যে দে, হঅদে সুন্নির ভিতরেত্তু উগ্গো গলাই দিয়্যে আর কি আঁরার মীরজাফর। আঁসা হঅর নি? সুন্নির ভিতরে হঅদে আঁরার মীরজাফরত্তু উগ্গো গলাই দিয়্যে আর কি, হঅদে ইতে তো ঠেলের। আঁরা তো মনে কি দিব্যি সুন্নি। কি দিব্যি সুন্নি? এদ্দুর লম্বা দাড়ি আছিল যে আব্দুল্লাহ ইবনে সুলুল। এই যে আব্দুল্লাহ ইবনে উবাই, এদ্দুর লম্বা দাড়ি, এক্কবারে নাভির নিচে ফইজ্যন্ত আইস্যে। নামাজ রসুলে পাকর ফিছদি ফইত্যো, বাদদি আঁর রসুলর সমালোচনা গইত্যো। আঁর নবী হঅদে, ইতে মুনাফেক, ইতে মইল্যে জানাজাও নঅ ফরিবি। ঠিক না? ইয়ানল্লাই জামিয়ার আশেপাশে ঘুরের বুলি ইবারে ইমানদার নঅ কইয়্যো। ইবা বেশ ধইজ্যে দে, ইবা দস্তত লরি যাইবো দে, ইবা এডে বাজি বই রইয়্যে দে। ইবা আইডল অলর ফিছে ফিছে দুঁরের দে, সুন্নি কইবার লাই। উন নঅ মাতর কা? উন আইডল অলর ফিছে ফিছে দুঁরের দে কি কইবার লাই? সুন্নি কইবার লাই। যেতে ভান্ডারির বিরুদ্ধে কথা কঅর। ডেরামে ডেরামে মাজারত মদ ফার বুলি কঅর। এই দুয়া মাজার যে ভাঁগি ফেলাইয়্যে, জিন্দেগিত এক্কবার প্রতিবাদ গইজ্যে না? উন নঅ মাতর কা? ইবার গালদি গজবি, ইবার গালদি হতাগুন আইস্যে না? এই দুয়া মাজার যে ভাঁগি ফেলাইয়্যে, প্রতিবাদ গইজ্যে ইবা জাহাঙ্গীর হুজুর, ইবা নূরে বাংলা, ইবা বয়ানি হুজুর, ঠিক না? উন সুন্নিয়তর মরকজ অলে গইজ্যে দে। ইবা আশরাফুজ্জামান আল কাদেরী হুজুরে প্রতিবাদ গইজ্যে, মুফতি উস্তাদুল উলামা ওসিয়র রহমান আল কাদেরী প্রতিবাদ গইজ্যে দে। দামি দামি আঁরার সুন্নিয়তর শেখ অলে প্রতিবাদ গইজ্যে দে। মুনাফেক অলে গইজ্যে না? উন বড় গরি হঅ না। কিন্তু মাজারত কুন্দি কি চলের, হডে চনামনার ঠ্যাং আছে, ইয়ান তোয়াই চলের দে। "আমি এই মাহফিলে এসে, এই ওরসে এসে যে এই কাণ্ড দেখলাম, আমি এক ফোঁটা পানি পর্যন্ত মুখে দিই নাই", কিন্তু মাল্লুন লই আই গিয়ে। লেবেলে সিরাপ, মাল শরাব, হাইয়েরে বউঅরে মা ডাকর না নানি ডাকর। তোর সিটিংঅর কেতা গরি, আল্লার অলির বিরুদ্ধে কথা কবি, তোরে কি গালত চুমা দিতাম না? বাতেল অলে ইতে যেত্তে ইয়ান শুরু গইজ্যে, "মদিনার গোলামি আমায় দে ও মুর্শিদ কেবলা", ইয়ান যেত্তে হাসান রেজা হুজুর হওয়া শুরু গইল্যো, এহন ওই "কান্দাইও না ও ভান্ডারি, বুকে নাও আমায়, কিচ্ছু চাই না শুধুমাত্র", ইতার লয় সুর মিলাই মিলাই এই গজবি ইবে গজবি লেইক্যে দে। এনে রেজভী ইবা ফুল গজব। ইবা আঁরার সুন্নিয়তর লাই ফুল উন মুনাফেক অই ফাল্লা। বড় গরি কও না, ফুল গজব। এনে রেজব লেইখ্যে দে, ইবা কিন্তু ফুল গজব। বাতেল অলে কদ্দে, গজবি ঠিক বলেছেন, হইছে। গজবি এটা ঠিক বলেছেন, এটা ঠিক বলেছেন। আঁরারে ডাকে দে বেদাতি। ওয়াবি অলে তো খুশি অই গেইয়ে গোই, সুন্নি বেশ ধরি আঁরা উগ্গা বালাই দিত্যারগি, সুন্নিরে ঠেলিবাল্লাই, মাজারর বিরুদ্ধে কইবাল্লাই উগ্গা এডে। হয়তো মাতের নি। এহন গজবি ইবারে প্রশ্ন গরা যায়, "ওবা তুই সুন্নি নিয়া?" "ওমা আঁই জামিয়ার ছাত্র ন?" স্যাম্পল লাগাই দিয়ে, "আঁই জামিয়ার ছাত্র, আঁর ওস্তাদ অল বিয়াক জিন্দা আছে, আঁই জামিয়ার ছাত্র।" তুই জামিয়ার ছাত্র, তুই আল্লাহর অলির বিরুদ্ধে কথা কইলি দে না, কনদিন একদিন তো কনদিন উগ্গা সুন্নিয়তর মোমবাতির ভোট খুঁইজতে তোরে চোখে ন দেইলাম। এই যে কন নি? উগ্গা সুন্নিয়তর কথা কইতে, মাঠর মইধ্যে উগ্গা সুন্নিয়তর পক্ষে ভোট দিবাল্লাই, এইরকম যে বাবা ওপেন ভান্ডারর বিরুদ্ধে কথা কর, হতন মাজারর বিরুদ্ধে কথা কর, গাছতলার বাঁশতলার পীরর বিরুদ্ধে কথা কর, ইতারার নাম কালর কিয়ামর মইধ্যে এগুনর বিরুদ্ধে কথা কইতেলি, ও কনদিন সুন্নিয়তর লাইগ্যা ভোট খুঁইজতে চোখে ন দেইলাম। বেশ ধরি গেছে না? ওবা বিরক্তি লার না? কারণ তো কষ্ট দে। বাতেল অলে যিয়ান প্রশংসা গইত্তো, আলা হযরত ইয়ানরে ক্যান্সেল গরি দিত। আহা, বাতেলর প্রশংসা তো ঠ্যাঙর তলে দি ফেলে ইমাম আলা হযরত। ঠিক না? তে রেজভী এক্কান লাগাই দিন আলা হযরতর লকব এরে। রেজভী এক্কান লাগাই দিন আলা হযরতর লকব। তো আলা হযরতে কইয়ে দে, ওয়াজ গরি টিঁয়া ন লইস, ইতে তো আগে এডভান্স দিলে 30,000। এসে কম নেই। ইন টিঁয়া তো বরবাদ অইয়ে। তুই ন লবি, আঁরা লইয়ুম দে। কিন্তু আলা হযরতে মানা গরি, তুই ন লইস। তইলে ভাই অল, মুরব্বি অল, এই মোনাফেক উন চিহ্নিত গরো। অনারার কনো বিরক্তি লাগের না? কই দি, আসল নকল বুঝো গই। আসল নকল বুঝো গই। আর কদুয়া, আঁই এক্কানা যাইয়েরে, ফটিকছড়ি মাহফিলত্তুন যাই, হযরত কেবলা গাউসুল আজম মাইজভান্ডারীর দরবার যাই, রাতিয়া গভীর গভীর রাইতত আল্লাহ রসুল, অলি আল্লাহর বেলায়ত খোলা। যারা পাইয়ে তার তকদির পরিবর্তন অইয়ে। ঠিক না? এক্কানা বড় গরি কও না। যাইয়েরে কইদ্দে, "ও বাজান", হযরত কেবলারে কইদ্দে, "ও বাজান।" মা রে মা, "ও বাজান কেনে জাহাঙ্গীর হুজুরে গাউসে ভান্ডারীরে ডাকিল?" ও ভাই, ওয়াবি পাড়া গরম অই গেই, বাদে মাইসে কুত্তো অইলে ফল ন। জাহাঙ্গীর হুজুরে কেনে ও বাজান কইয়ে গাউসুল আজম মাইজভান্ডারীরে? আল্লাহর অলির, আঁই একজন আল্লাহর বন্ধু অলি আল্লাহরে কী ডাইক্কি দে? ও বাজান, আঁরারে এক্কানা সাহায্য গরিবো, মদত গরিবো। ওয়া ইয়ানসুরুনা আউলিয়াহুম। আল্লাহর অলি অলে নিয়ামত আঁর নবীত্তুন লইয়েরে, তারার উসিলায় দোয়া কবুল অয় না? কেক্কে বড় গরি কও না। বাজান কা ডাইক্কি, কদ্দে শিরিক অইয়ে। বাজান কা ডাইলি, শিরিক অইয়ে। আঁর ফুতে শিরিক অইয়ে কই আঁরে ফতুয়া লাগাই দিয়ে দে না। মহতম যেত্তে অটোরিক্সাত উইট্যে, অটোরিক্সার ড্রাইভাররে আত দিয়েরে কদ্দে, "বাবা, একটু থামো।" কে, ইবা তার মার নেক লাগে না? আঁই ডাইলাম দে শিরিক অইল, তুই কিল্লাই দিয়া? হইছো। "বাবা, একটু থামো।" বাসত উডি কদ্দে, "বাবা, একটু এদিকে।" ইবা তার মার নেক না? ইবা তার মার জামাই না? আঁই উগ্গা আল্লাহর বন্ধুরে বাপ ডাক ডাইক্কি দে তোত্তে শিরিক ডিক্কা লাইগ্যে। এ তুই কী কদ্দে? "বাবা, 1 কেজি আলু দ।" বড়াইয়েরে যে ধরি গলাই ফেলর বাপ কইয়েরে। ইতারা বিরক্তি অর। ওবা লংগা হুজুর, খেয়াল রাইক্কো। আল্লায় আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দক। বড় গরি কও না। আঁর রসুলে কদ্দে, মা-বাপর কদমত কদমবুসি গরো, ওস্তাদরে কদমবুসি গরো, মুরব্বি অলর কদমবুসি গরো। ইয়ান সুন্নতে সাহাবা। এই এক্কান বড় গরি কও, সুন্নতে। হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু কদ্দে, আঁর অন্তর প্রশান্তি অই যাইতো গই, হযরত আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু যেত্তে আঁই কদমবুসি গইত্তাম। চাচারে। কী গইত্তো দে? সালাম এরি। কী গইত্তো দে? এক সাহাবী কদ্দে, "ইয়া রাসূলাল্লাহ, আঁত্তু মনে কদ্দে জান্নাতর চৌকাঠর মইধ্যে চুমা দিয়ার জইন্য। আঁত্তু মনে কদ্দে জান্নাতর চৌকাঠত কী দিতা।" আঁর নবীয়ে কদ্দে, "দূরে যা পইত্তো ন, তরাতরি যাইয়েরে মা-বাবার কদমত চুমা দঅগই, জান্নাতর চৌকাঠর চুমাত্তুনে বেশি অই যাইবোগই।" ইয়া মা-বাবারে এক্কানা সালাম গইল্লো বেদাত কদ্দে। কদ্দে কিয়া? কদ্দে উইত অইছ দে। আইস্যে। মা ইতে কডে যাদ্দে রে? আইস্যে। আইচ্ছা যা মুতি আগই। ইতার লজ্জা মিলে ন গর। ও বাবা, আর শেষ। আর হুজুর আইস্যে। ইয়ান, ইয়ান, ইয়ান। কী কইতাম আছিলাম দে? মা-বাবারে সালাম গইল্লে শিরিক কদ্দে, বেদাত কদ্দে। কী দে? কদ্দে উইত অইছ দে। মতলব কন না? উইত অইছ দে কী অইয়ে? বেদাত অইয়ে, শিরিক অইয়ে। তে উইত অইলে যদি শিরিক অয়, এডে মানুষ লোয়া লইক্যে দে, জালা লইক্যে দে, উইত অর না চিত অর? তে উইতর ভাত উন খর কেনে? আর আবি আক্কল মানুষ বেডা, তুই পাঁচ ফোয়ার বাপ অইয়স দে, না না না। আর গান ন কইলাম দে এরি। ইয়ান খরা, ইয়ানত্তুন বুঝি ন ফারো আইজো। লোয়ার গান ন, ইয়ান আর এক্কান লই যন কইদ্দি, আঁই ইবা বুঝাই ন ফারির। আল্লাহ, এইরকম গোস্তাহে রসুল বিয়াদব অলত্তুন আঁরার ইসলামরে, আশেকে রসুল অলরে হেফাজত গরো। এক্কানা বড় গরি হঅ। খবরদার! বাতেল ফেরকাত্তুন বাঁচো। এঁডে দাড়ি টুপি লাগাইয়েরে তুঁই এঁডে ইসলামর আশা ন গরিবা। মূল নিয়ামত যিয়ান ইল্লি হুব্বে রসুল। জানত্তুন বেশি নবীরে ভালোবাসি ন ফারো, রসুলর মহব্বত ছাড়ি দিয়ো, তোঁয়ার দাড়ি টুপি এগুন বেগ্গুন ফালতু অই গেইয়ে গই। ঠিক না? আজীবন আঁরারে মাজার ফুজারি কইয়্যে। কিন্তু দুর্গা ফুজা ন আইলে কইতে না, কই ন ফাইত্তাম, হদুয়া ধর্ম বেয়ারি আঁরার দেশত আছে। যা ফুজা বেগ্গুন ইতারা গরি, আঁরা ন গরি। এই যে, হন না? ফাড়ায় ফাড়ায় মাইয়াফোয়া অলরে ফাটাই দিয়ে দে ইসলামর দাওয়াত দিবাল্লাই। খবর, গেইয়ে গই, তোরা তো গেইয়স ধর্ম তো দ্বীনর লাই। ইয়াত্তু আই ফাআ যার না? ঘরে ঘরে ইসলাম গলাই দিবাল্লাই, বেড়ি গলাই দিয়স। বেড়িউন ঘরে ইয়া। সাত তল্লায় হদ্দুর নিচে লামি ইতারে গরে চিন্তা গরো। অনারা বিরক্তি লাগের। আল্লাহ বেয়াগ্গুনরে আমল গরিবার তৌফিক দঅক। আমিন হঅ। আঁই জাহাঙ্গীর হুজুর, এক্কানা দোয়া গরিবা, আল্লাহ যেন জান মাল্লুন যেন দুশমনত্তুন হেফাজত গরে মতো। আর আঁরা বাঁচি তাইলে তোঁয়ারার ঈমান বাঁচি তাইবো দে। ওই দাদা হুজুরে হইয়ে দে না, দাড়ি টুপি তাইবো দে। এগুনরে মদিনার ফোকাস দি অন্তররে আলোকিত গরিবো দে একমাত্র হক্কানি রব্বানি নায়েবে রসুল। আঁরার সুন্নি সাজিয়ো মলই উগ্গুয়া গলই গেইয়ে গই। দইন মিক্কা রইবো, ফিছদি রেজভী এক্কান লাগাইয়্যে, ইবা ফুরা গজব। লোইঙ্গা অইবো। হঅ না। রেজভী এক্কান লাগাইয়্যে, কিন্তু ইবা লোইঙ্গা। বংশগত ওয়াবির হনো লেজ তাত্তে বাজা আছে। এই যে ইতারা ন মাতের কা? كل شيء إلى أصله. كل شيء يرجع إلى أصله. প্রত্যেক জিনিস তার আসলের দিকে ধাবিত হয়। হুজুর ইবা যেঁত্তে মাহফিলত আইয়্যে, ওই রেজভী লাগাইয়্যে দে দইন মিক্কার হুজুর ইবা, লোইঙ্গা ইবা। আচ্ছা, আচ্ছা, সামাল সোনা, আঁই হইয়্যি না। তই যেন্ডে মাহফিলত যায়, ওয়াজ হদ্দুর আন্দাজ গরি, ন অইলে অলি আল্লাহর বিরুদ্ধে ছঅ পন্দরা বাৎসরিকী, চাইরদিন্না, চাল্লিশা, আস্তানা, অলি আল্লাহর বিরুদ্ধে, তারফরে ওরসর বিরুদ্ধে, মদ ফাআ যার, ড্রামে ড্রামে, ইয়ান ফাআ যার, নইলে উইয়ান ফাআ যার, এখানে এটা কেন, এখানে ওইটা কেন? এদুয়া মাজার ভাঙি ফেলাইল দে, হনো দিন ফতিবাদ ন গইল্লো। কিন্তু 24টা ঘন্টা সুন্নি বেশ ধরি শুধু সুন্নি অলর মাজারত কী ধরের দে? দোষ ধরের দে। এই, ভুল হইয়্যি নে? আছে না? সুন্নিত গলই গেইয়্যে দে, কিন্তু ইবা প্রকৃত সুন্নি নয়। আঁরার জামিয়াত ফরে বুলি বেয়াগ্গুন সুন্নি অইবাল্লাই গ্যারান্টি আছে না? আবার ইন্দি স্যাম্পল দেহাইলে খুশি অই ন যাইয়ো। জামিয়াত ফরের বুলি বেয়াগ্গুনরে তুঁই ঈমানদার হইত ফাইত্তা ন। এত্তুনো বউত মোনাফেক বাইর অই যাইবো গই। রসুলে পাকর ফিছদি নামাজ ফরিগ্যে দে মোনাফেক বাইর ন অইয়্যে নবীত্তুন? অথচ রসুলর ফিছদি নামাজ ফরিগ্যে। দাড়ি এগুন এদ্দুর, আব্দুল্লাহ ইবনে উবাই, আব্দুল্লাহ ইবনে সুলুল, এদ্দুর দাড়ি আছিল। মোনাফেক ন গেইয়্যে? তুঁই এল্লা জামিয়াত ফরিগ্যে বুলি তুঁই ইবারে ঈমানদার ন কইয়ো। আবার ইন্দিও ভান্ডারীর এক কালাম উগ্গুয়া লইয়েরে মশকারি গরের দে, আমি জানলে কি আর করতাম গুনাহ বাবা মাওলানা, না জানিয়া ভুল করেছি ক্ষমা করো না। কী কঅর? আমি জানলে কি আর করতাম গুনাহ বাবা মাওলানা, না জানিয়া ভুল করেছি ক্ষমা করো না। হঅদ্দে, এটা যে লিখেছে, যে পড়েছে সেও কাফের, যে শুনেছে সেও কাফের। ইতে হত শেষ যার গই বলে চিন্তা গর। ইবা ইতে ফরিগ্যে দে ইতে ইয়ে কাফের ন অয়? এই চঅ, হত আরাবি এক্কল চিন্তা গর। হনো ফঅলে যদি হয় ভালা অই গেইয়্যে, ইতে যে ফঅল তাই ন গেইয়্যে। ইতারে 10 জনে হইবো দে না তুই ভালা অই গেইয়স। এই চঅ। কী হঅর? ইতে হঅর দে যে গাইয়্যে ইতে কাফের, যে লেইক্কে, যে উইন্নে, তই ইতে গাইয়্যে দে ইতে কাফের ন অয় আইজো। হত আরাবি এক্কল মানে চিন্তা গর। ও বা, লোইঙ্গা হুজুর, অনরে মিডিয়ার মাধ্যমে জানাইদ্দে। বংশগত দি, كل شيء يرجع إلى أصله. আঁর মনে অঅর দে, তোঁয়ার আসলর কিনারদি হনো না হনো মিক্কাদি বাতেলর, নবীর দুশমনর লেশ আছে। বড় গরি হঅ, ঠিক নে? ডাইরেক্ট ইবাল্লাই আঁরারে কাফের বানাই দিয়্যে। তে আঁরার আল্লামা আবুল কাসেম নূরীয়ে উগ্গুয়া ভান্ডারীর কালাম গাইয়্যে, কান্দাইও না ও ভান্ডারী, বুকে নাও আমায়, কান্দাইও না, বুকে নাও আমায়, কিচ্ছু চাই না শুধুমাত্র চাই, বলো, কিচ্ছু চাই না শুধুমাত্র। ইতে তো দে ইবা শিরিক অইয়্যে। হঅদ্দে যা চাইবি আল্লাহর কাছে চাইবি দে না, ইবার কাছে কা চাইয়স? তে বলে নূরী সাবরে কুফুরির তুই ফতোয়া দে। তারফর আঁরার জামিয়ার জয়নুল আবেদীন, আল্লামা জয়নুল আবেদীন, স্কলার জয়নুল আবেদীন আল কাদেরী, ঠিক না? ইবাও উগ্গুয়া ন ফরিগ্যে? মুর্শিদ তৈয়ব শাহ, তুমি তরানেওয়ালা, তুমি বাঁচানেওয়ালা। হনা, মুর্শিদ তৈয়ব শাহ, তুমি, তুমি তরান, তোমার দয়ার সদকায় মিলে মদিনাওয়ালা। ফরিগ্যে না? তইলে ইতে হঅদ্দে উঁডা চাইবে, আল্লাহর হাছে চাইবে দে না। ইবারে এক্কা তরানেওয়ালা, বাঁচানেওয়ালা হইলে, ইয়ান তো কুফরি অইয়্যে, কাফের অইয়্যে। তইলে তোঁয়ারা ইয়ান বুঝ গর। হইছে হঅ। ঠিক নিয়া? আর উগ্গা আঁরার হাসান রেজা আল কাদেরী, যিবা শায়ের জগতর উজ্জ্বল নক্ষত্র। মদিনার গোলামি আমায় দেও হযরত কেবলা। মদিনার, মদিনার গোলামি আমায় দেও হযরত কেবলা। এহন তো তোঁয়ার ফতুয়া ইবাও শিরিক গরিগ্যে, ইবাও কুফরি গরিগ্যে, ইয়ানর ফায়সালাও তুঁই গর। এসো। এবেলে ইবা শেষ অইয়্যে। তারফরে কি গর? সুন্নিরা দীর্ঘক্ষণ কিয়াম, রসুলকে সালাম দে। ফত্তে ফত্তে শেষ ফর্যায়, তারফরে শুরু গরে গাছতলার ফির, বাঁশতলার ফির, ফাআড়ের ফির। এইসব। এবেলে রসুলে পাকরে সালাম দিদ্দে ইয়ানো। তইলে ইবার হনদিন লেসদি হনমিক্কা বেশ কম আছে হঅ না? অনা বিরক্তি লাগন না? ইতে হইয়্যে দে মোবাইলত উইন্নো না? কেক্কান বড় গরি হঅ না? নঅইলে আবার তারফরর দিন এগুন মিডিয়াত যেঁত্তে ছাড়িব, বাতেল অল ন সুন্নি অলে আঁরে গুতাইব দে। হঅ তারে গিয়ে ভাইয়ে এগুন হঅন। ইতে মাইকত আইয়্যেরে, মিডিয়াত আইয়্যেরে, আঁরার আল্লাহর অলির বিরুদ্ধে হতা হইত হইব, ইতারে কি গালত চুমা দিতাম না? হইছে হঅন নি? ইবা আঁই ন, ইবা অইন্য উজুর ন হইলে ন হঅক। ইবা আইডল অলর লগে লই বাজন মিয়ে গিয়ে গই। কারণ ইবা বাস সাইডত আইলে তো ফুরা বাতেল। ইবা আইডল অল লই কি অই গিয়ে গই? মিয়ে গিয়ে গই। কিন্তু লেবেলে সিরাফ, মাল সরাব। হইছে হন নি? লেবেলে মাল কি? খাইলে এনা বুঝিত ফারিবি, বউঅরে মা ডাকর না নানি ডাকর। হইছে হন নি? ইবা এনে বেশ ধইরগে দে, সুন্নির বেশ ধইরগে দে। আসলে ইবা সুন্নি নয়। যে টাইমত ওয়াজ গরিব গরম, গুরি গারি মাজারর বিরুদ্ধে, ওমা গিলাফ কেন দিল, এটা এরকম কেন হলো, ইন্দি আস্তানা কা অইয়্যে, ইন্দি বাজার কা বইস্যে, ইন্দি মোটা মোটা ড্রাম কিল্লা খাইব, ইন্দি মদ কিল্লা খাইব। আর একবার হঅদ্দে, আমি এই মাহফিলে এসেছি, দেখতেছি বিশাল একটা মেলা চলতেছে, পুরুষ মহিলার অবাধ মেলামেশা করতেছে, সেই জন্য আল্লাহর জালালিয়তর কসম, আমি এক ফোঁটা পানি পর্যন্ত ছুঁই নাই। মাল্লুন তো ধরি লই গিয়ে গই। এখানে বড় বিরাট মেলা চলতেছে, পুরুষ মহিলার অবাধে মেলামেশা চলতেছে, সেই জন্য এখানে বাজার বসিয়ে দিয়েছে, এখানে তবরুককে ব্যবসা বানিয়ে ফেলেছে, সেই জন্য আমি এক ফোঁটা পানি পর্যন্ত গালে দিই নাই। মাল্লুন কিন্তু ধরি লই গিয়ে গই। হত চিটিং। অনা বিরক্তি লার না? তুঁই জাইনতা ন, হারে হঅইর। উইতারা, তুঁই তো স্ক্রিন টান ন টানো, উইতারা আতে ন ফাইলে ঠেং অইলেও টানে। তারা হইত ফারিব, ইবা হারে হঅর। অবা বুঝত আইস্যে না? তইলে মোনাফেক ন? হইছে হন নি? কেউ যদি হঅ, আমি জামিয়ার ছাত্র, তো জামিয়ার ছাত্র অবি বুলি তুই মোমেন অবি, এল্লে হন গ্যারান্টি নাই। জামিয়াত্তুন মোনাফেক হদুয়া থাইত ফারে। হইছে হন নি? রসুলে পাকের ফিছদি নামাজ ফরিয়ে দে, আর নবীর বিরোধিতা গরিয়ে দে, এরকম মোনাফেক সাহাবি অলা আছিল। ঠিক না? তুঁই মদিনার মানুষ বুলি বিয়াস্তত যাইবে গই, এই আশা ন গইরগো, এডেও মোনাফেক আছে। তুঁই মক্কার মানুষ বুলি বিয়াস্তত যাইবে গই, এই আশা ন গইরগো, এডেও বিয়াগ্গুন মোনাফেক আছে। এজিদ বাহিনী আছে, ঠিক না? অবা বুঝাইত ফারগি না? তইলে চিন্তা গর। কেন মশকারি গরের? গাছতলের ফিরের নাম, আঁরা কিয়ামর মইদ্দে উজুর কেবলার নাম ন লই নি? ইয়া মশকারি গরের দে গাছতলের ফির, বাঁশতলের ফির। তে গাছতলর ফির ইবা হন? বাবা শাহ আমানত। ইন্দি ঢাকদি এক ঝাড় জঙ্গল ন? হইছে হন নি? ইয়ে শাহ আমানতর নাম লইলে মশকারি গরের দে। ফাআড়র উঅরদি, আঁরার শাহেনশাহে সিরকোট রহমতুল্লাহ আলাই, সৈয়দ মুহাম্মদ তৈয়ব শাহ রহমতুল্লাহ আলাইর মাজার হডে? ফাআড়র উঅরে, ফাআড়ের ফির, গাছতলের ফির, বাঁশতলের ফির, বড় গাছ, শাহ আমানত, অই শাহ ফরান রহমতুল্লাহ আলাইর মাজারর ঢাকদি, এই মাজারে ন যঅন না? গাছ ইবা বড় ন? ইয়ে মশকারি গরের দে শাহ ফরানর লই। বাবা শাহ জালালর মাজারর উদ্দি, বাবা শাহ জালাল 360 অলির সর্দার। বেগ্গুন উঅরে কবরস্থানত বড় বড় গাছ, ঠিক না? মশকারি গরের দে, গাছতলের ফিরের নাম, বাঁশতলের ফিরের নাম। তইলে ইবা প্রকৃত সুন্নি? উঁ ন মাতের কা? বুঝাইত ফারগি না? ইয়াল্লাই হঅ, জাহাঙ্গীর হুজুর, তুঁই কিয়া? আঁরে ঠেলিব দে হদুয়া খালি চাইল্লা ইতারা। বাতেল ন? বাতেল অলে কিরকি হইত নি? ইতের গানই বেযেত্তে গাইয়্যে। মারহাবা, নারায়ে তাকবীর, নারায়ে রিসালাত, নারায়ে গাউসিয়া। আঁর ভাই নূরে বাংলা আল কাদেরী সাহেব। বাদবাকি হদুন ইবা ধুনিবো, আঁই এক্কানা সামালি। উন আঁরা বেগ্গুন এক লাইনর মানুষ। আঁরার তো হনো আফন নাই, যেদ্দুর ফারি এদ্দুর হাম চালাই দি। আচ্ছা, তইলে আইয়ো। ও বা, অনরারে বুঝাইত্তারগি না? ইবা এই যে এত্তে হইয়ে, "জানলে কি আর করতাম গুনা বাবা মওলানা, না জানিয়া ভুল করেছি ক্ষমা করো না।" শিরিক অইয়ে। হদে বাবার হাছে হা চাইলা, আল্লার হাছে এনা চাইবা। বাতেল অল এন খুশি অইয়ে দে। হদে সুন্নির ভিতরে তো উগ্গুয়া গলাই দিত্তারগি আঁরার মীরজাফর। এই যে হন নি? সুন্নির ভিতরে হদে আঁরার মীরজাফর তো উগ্গুয়া গলাই দিত্তারগি, হদে এই তো টেলার। আঁরা তো, মানে কি দি ইবে সুন্নি? কি দি ইবে সুন্নি? এদ্দুর লাম্বা দাড়ি আছিল দে আব্দুল্লাহ ইবনে সুলুল। এই যে আব্দুল্লাহ ইবনে উবাই, এদ্দুর লাম্বা দাড়ি, এব্বেরে নাভির নিচে ফইজ্জন্ত আইস্যে, নামাজ রসুল পাকর ফিছদি ফইত্তো, বাদ দি আঁর রসুলর সমালোচনা গইত্তো। আঁর নবী হদ্দে ইতে মুনাফেক, ইতে মইল্লে জানাজাও ন ফরিবি। ঠিক না? ইয়ারলাই জামেয়ার আশেফাশে ঘুরের বুলি ইবারে ঈমানদার ন হইয়ো। ইবা বেশ ধইরগে দে, ইবা দশত লড়ি যাইবো দে, ইবা এডে বাঝি বই লই দে। ইবা আইডল অলর ফিছে ফিছে দুঁরের দে, সুন্নি হইবেল্লাই। উন ন মাতের গা? উন আইডল অলর ফিছে ফিছে দুঁরের দে কি হইবেল্লাই? সুন্নি হইবেল্লাই। যেত্তে ভান্ডারীর বিরুদ্ধে হতা হর, ডেরামে ডেরামে মাথাত মদ ফার বুলি হর। এদুয়া মাজার যে ভাঙি ফেলাইয়ে, জিন্দেগিত এক্কর ফতিবাদ গরিগ্গে না? উন ন মাতের গা? ইবার গালদি, গজবি ইবার গালদি হতাগুন আইস্যে না? এদুয়া মাজার যে ভাঙি ফেলাইয়ে, ফতিবাদ গরিগ্গে ইবা জাহাঙ্গীর হুজুর, ইবা নূরে বাংলা, ইবা বয়ানী হুজুর, ঠিক না? উন সুন্নিয়তর মরকজ অলে গরিগ্গে দে। ইবা আশরাফুজ্জামান আল কাদেরী হুজুরে ফতিবাদ গরিগ্গে। মুফতি উস্তাদুল ওলামা অছিয়র রহমান আল কাদেরী ফতিবাদ গরিগ্গে দে। দামি দামি আঁরার সুন্নিয়তর শেখ অলে ফতিবাদ গরিগ্গে দে। মুনাফেক অলে গরিগ্গে না? উন বড় গরি হঅ না। কিন্তু মাজারত কুন্দি কি চলের, হডে চনা মনা ঠেং গেছের, ইয়ান তই চইল দে দে। "আমি এই মাহফিলে এসে, এই ওরসে এসে যে এই কাণ্ড দেখলাম, আমি এক ফোঁটা পানি পর্যন্ত মুখে দিই নাই।" কিন্তু মাল লোর লই আগে। লেবেল ছিঁড়া মাল শরাব হাইয়েরে বউঅরে মা ডাকর না নানি ডাকর? তোর চিটিংএর কেতা ফুরি, আল্লার অলির বিরুদ্ধে হতা হবি, তোরে কি গালত চুমা দিতাম না? বাতেল অলে, ইতে যেত্তে ইয়ান শুরু গরিগ্গে, "মদিনার গোলামি আমায় দে ও মুর্শিদ কেবলা", ইয়ান যেত্তে হাসান রেজা হুজুর হওয়া শুরু গইল্লো। এহন ওই "কান্দাইও না ও ভান্ডারী, বুকে নাও আমায়, কিচ্ছু চাই না শুধুমাত্র", ইতার লয় সুর মিলাই মিলাই এই গজবি ইবে গজবি লেইক্কে দে। এনে রেজভী ইবা ফুল গজব। ইবা আঁরার সুন্নিয়তর লাই ফুল। উন মুনাফেক অই ফাল্লা। বড় গরি হঅ না, ফুল গজব। এনে রেজভী লেইক্কে দে। ইবে কিন্তু ফুল গজব। বাতেল অলে হদ্দে, "গজবি ঠিক বলেছেন এইসব। গজবি এটা ঠিক বলেছেন, এটা ঠিক বলেছেন।" আঁরারে ডাকেদ্দে বেদআতি। ওহাবী অলে তো খুশি অই গিয়ে গই, সুন্নি বেশ ধরি আঁরা উগ্গুয়া বানাই দিত্তারগি। সুন্নিরে ঠেলিবেল্লাই, মাজারর বিরুদ্ধে হইবেল্লাই উগ্গুয়া এডে অইতো, মাতান নি? এহন গজবি ইবেরে প্রশ্ন গরা যায়। ও বা, তুই সুন্নি নিয়া? ও মা, আঁই জামেয়ার ছাত্র ন? সিম্বল লাগাই দিয়ে, আঁই জামেয়ার ছাত্র, আঁর ওস্তাদ অল বিয়াক জিন্দা আছে, আঁই জামেয়ার ছাত্র। তুই জামেয়ার ছাত্র, তুই আল্লার অলির বিরুদ্ধে হতা হইলি দে না, হনদিন একত্তো হনদিন উগ্গুয়া সুন্নিয়তর মোমবাতির ভোট খুঁইজতো তোরে চোখে ন দেইলাম। এই যে হন নি? উগ্গুয়া সুন্নিয়তর হতা হইতে, মাঠর মইধ্যে উগ্গুয়া সুন্নিয়তর ফক্ষে ভোট দিবেল্লাই, এইরকম যেভাবে ওপেন ভান্ডারীর বিরুদ্ধে হতা হর, হতন মাজারর বিরুদ্ধে হতা হর, গাছতলার বাঁশতলার ফীরর বিরুদ্ধে হতা হর, ইতারার নাম কালর কিয়ামর মইধ্যে এগুনর বিরুদ্ধে হতা হইতেলি, হনদিন সুন্নিয়তর লাই ভোট খুঁইজতে চোখে ন দেইলাম। বেশ ধরি গইজ্জে না? ও বা, বিরক্তি লার না? এক্কানা আঁরা তো হষ্ট দে। বাতেল অলে যিয়ান প্রশংসা গইত্তো, আলা হযরত ইয়ানরে ক্যান্সেল গরি দিতো। বাতেলর প্রশংসা তো ঠেঙর তলাদি ফেলে ইমাম আলা হযরত। ঠিক নে? তে রেজভী এক্কান লাগাই দিন আলা হযরতর লকব, এরে। রেজভী এক্কান লাগাই দিন আলা হযরতর লকব। তো আলা হযরতে হইদ্দে, ওয়াজ গরি টিঁয়া ন লইস। ইতে তো আগে এডভান্স লই ফেলে 30 হাজার। হাঁছা হন নি? ইন্ডিয়া তো বরবাদ অইয়ে। তুই ন লবি, আঁরা লইয়ুম দে। কিন্তু আলা হযরতে মানা গরি, তুই ন লইস। তইলে ভাই অল, মুরুব্বি অল, এ মুনাফেকগুন চিহ্নিত গরো। অনর হনো বিরক্তি লাগের না? হই দি, আসল নকল বুঝো গই। আসল নকল বুঝো গই। আর হদুয়া, আঁই এক্কানা যাইয়েরে ফটিকছড়ি মাহফিলত্তুন যাই হযরত কেবলা গাউছুল আজম মাইজভান্ডারী দরবার যাই রাতিয়া গভীর গভীর রাইতত আল্লার রসুল অলিআল্লার বেলায়ত খুলা যারা ফাইয়ে তার তকদির ফরিবর্তন অইয়ে। ঠিক না? এক্কানা বড় গরি হঅ না। যাইয়েরে হইদ্দে, "ও বাজান", হযরত কেবলারে হইদ্দে, "ও বাজান", মারে মা। ও বাজান কেনে জাহাঙ্গীর হুজুরে গাউছ ভান্ডারী ডাকিল? বুঝছো? অ বাই, ওয়াহাবি ফারা গরম অই গেইয়ে, বাদে মাইনষে কুত্তু অইলে ফঅল নঅ। জাহাঙ্গীর হুজুর কেনে অ বাজান হইয়্যে গাউসুল আজম মাইজভান্ডারিরে। আল্লার অলির, আঁই একজন আল্লার বন্ধু অলি আল্লারে কি ডাক্যি দে? অ বাজান, আঁরারে এক্কানা সাহাইয্য গরিবো, মদত গরিবো। ওয়া ইয়ানসুরুনা আউলিয়াহুম। আল্লার অলি অক্কলে নিয়ামত আঁর নবিত্তুন লইয়েরে, তাঁরার উসিলায় দুয়া কবুল অয় না? কে বড় গরি হঅ না? বাজান কা ডাক্যি, হদে শিরিক অইয়্যে। বাজান কা ডালি শিরিক অইয়্যে। আঁর ফুতে শিরিক অইয়্যে হই আঁরে ফতুয়া লাগাই দিয়ে দে না। মঅতম যেত্তে অটো রিক্সাত উইট্যে, অটো রিক্সার ড্রাইভাররে আত দিয়েরে হদে, "বাবা, একটু থামো।" কেইবা তার মার নেক লাগে না? আঁই ডাইলাম দে শিরিক অইল, তুই কিল্লাই দিয়া হইছো, "বাবা, একটু থামো।" বাসত উডিয়া হদে, "বাবা, একটু এদিকে।" ইবা তার মার নেক না? ইবা তার মার জামাই না? আঁই এগ্যুয়া আল্লার বন্ধুরে বাফ ডাক ডাক্যি দে, তোত্তে শিরিক ডিক্যা লাগে। এ তুই কি ডরদে? "বাবা, 1 কেজি আলু দঅ।" বড়াইয়েরে যে ধরি গলাই ফেলর, বাফ কইয়েরে। ইতারা বিরক্তি অর। অ বা, লঁইঙ্গা হুজুর, খেয়াল রাইক্কো। আল্লায় আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দঅক। বড় গরি হঅ না। আঁর রসুলে হঅর দে মা বাফর কদমত কদমবুসি গরো, উস্তাদরে কদমবুসি গরো, মুরুব্বি অলর কদমবুসি গরো। ইয়ান সুন্নতে সাহাবা। এই এক্কান বড় গরি হঅ, সুন্নতে। হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু হঅর দে, আঁর অন্তর ফ্রশান্তি অই যাইতো গই, হযরত আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর যেত্তাই কদমবুসি গইত্তাম। চাচারে কি গইত্তো দে? সালাম এরি। কি গইত্তো দে? এক সাহাবি হঅর দে, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, আঁত্তু মনে হঅর দে জান্নাতর চৌকাঠর মইধ্যে চুমা দিয়ার জইন্য। আঁত্তু মনে হঅর দে জান্নাতর চৌড়ত কি দিতা।" আঁর নবিয়ে হঅর দে, "দূরে যা ফইত্তো নঅ, তরাতরি যাইয়েরে মা বাবার কদমত চুমা দঅগই, জান্নাতর চৌকঠর চুমাত্তুনো বেশি অই যাইবোগই।" ইয়া মা বাবারে এক্কানা সালাম গইল্যো, বেদাত হঅর দে। হঅদে কিয়া? হঅদে উইতস দে, এইসো। মা বা ইতে হডে যাদ্দে রে? এইসো। আইচ্ছা যা মুতি আগই। ইতে লাজ্জা মিলে নঅ গর। অ বাবা, ওয়াজ শেষ। আর হুজুর আইস্যে। ইয়ান, ইয়ান, ইয়ান। কি হইতাম আছিলাম দে? মা বাবারে সালাম গইল্লে শিরিক হঅর দে, বেদাত হঅর দে। কি দে? হঅর দে উইতস দে। মঅতম অল হঅন না? উইতস দে কি অইয়্যে? বেদাত অইয়্যে, শিরিক অইয়্যে। তে উইতলে যদি শিরিক অয়, এডে মানুষ মানুষ লোয়া লইক্যে দে, জালা লইক্যে দে, উইতর না চিতত? তে উইতর বাত খার কেনে? আর আবিআক্কল মানুষ বেডা, তুই ফাঁচ ফোয়ার বাফ অইয়্যে দে, না, না, না। আরগান নঅ হইলাম দে এরি। ইয়ান হরা, ইয়ানত্তুন বুঝি নঅ ফরাইয়ো। লোয়ারগান নঅ, ইয়ান আরেক্কান লই হইদ্দি, হইদ্দি। ইবা বুঝি নঅ ফারির। আল্লাহ এরকম গোস্তাহে রসুল, বেয়াদব অলত্তুন আঁরার ইসলামরে, আশেক রসুল অলরে হেফাজত গরো। এক্কানা বড় গরি হঅ। খবরদার, বাতেল ফেরকাত্তুন বাঁচো। এডে দাড়ি টুপি লাগাইয়েরে তুঁই এডে ইসলামর আশা নঅ গরিবো। মূল নিয়ামত যিয়ান ইয়ান অইল্যে হুব্বে রসুল। জানত্তুন বেশি নবিরে ভালোবাসি নঅ ফারো, রসুলর মহব্বত ছারি দিয়ো, তোঁয়ার দাড়ি টুপি এগুন বেগ্গুন ফালতু অই গেইয়োই। ঠিক না? আজীবন আঁরারে মাজার ফুজারি হইয়্যে। কিন্তু দুর্গা ফুজা নঅ আইলে হইতে নঅ হই নঅ ফাইত্তাম। হদুয়া ধর্ম বেয়ারি আঁরার দেশত আছে। যা ফুজা বেয়াগ্গুন ইতারা গরি, কিন্তু আঁরা নঅ গরি। এই যে হঅন না? ফারাই ফারাই মাইয়াফুয়া অলরে ফাটাই দিয়ে দে। ইসলামর দাওয়াত দিবাল্লাই। হোবত গেইয়ে গই, তোরা তো গেইয়ে গই, তো হডে গেইয়ে, ধর্ম এ তো দিনর লাই। ইয়াত্তু আই ফাজার না? ঘরে ঘরে ইসলাম গলাই দিবাল্লাই, বেডি গলাই দিয়োস। বেডিউন হডে ইয়া? 7 তল্লায় হদ্দুর নিচে লাম, ইতারে গরি চিন্তা গরো। অনে বিরক্তি লাগের। আল্লাহ বেয়াগ্গুনরে আমল গরিবার তৌফিক দঅক। আমিন হঅ। আঁই জাহাঙ্গীর হুজুর এক্কানা দুয়া গরিবো। আল্লাহ যেন জান মাল্লুন যেন দুশমনত্তুন হেফাজত গরে মতো। আর আঁরা বাঁচি তাইলে তোঁয়ারার ইমান বাঁচি তাইবো দে। ওই দাদা হুজুরে হইয়্যে দে না, দাড়ি টুপি তাইবো দে। এগুনরে মদিনার ফোকাস দি অন্তররে আলোকিত গরিবো দে একমাত্র হক্কানি রব্বানি নায়েবে রসুল। সাচ্চা আলেম তৈয়ার গরো। সুবহানাল্লাহ। তইলে ভাই অল, ওয়াজ অই গেইয়ে গই দীর্ঘক্ষণ। আলোচনা এতক্ষণ গরে না। এশারর ফরতি ফইজ্জন্ত। দুয়া গরিবান, ইতারার মাইয়াফুয়া বিয়া দের, হডে দের হইত ফাইত্তাম নঅ। তারার দাম্পত্য জীবন্নান আল্লায় সুখী গরক। আঁর ভাই নূরে বাংলা হুজুর শুরু গরিবো, অনরা আদব গরি বেগ্গুন বইস্যন, কেউ নঅ লরিবো, আঁই জাহাঙ্গীর হুজুররে এক্কানা দুয়া গরিবো। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।